Salute à tutti, È campà quì in u Mucale sta settimana, digià a nostra ultima tappa balanina, è emu da scuntrà oghje u merre di a cumuna, elettu 3 anni fà, di Jean-Baptiste Filippi. RCFM, È campà quì. Simu stati allivati quì, emu ingrandatu tutti quì, di zitelli, tandu c'eranu assai vechji, avà malurosamente ùn ci sò più. È à mè, eiu aghju sempre avutu un core di fà campà u mo paese, di permette à i paisani di campà in paese, è per questu poi dopu, quandu m'anu dumandatu di ripiglià a merria, prima vulia micca, aghju u mo travagliu cù l'animali, aghju u mo travagliu cù l'agricultura, cù e capre, ma aghju dettu finalmente dopu, emu ripigliatu, circhendu di fà per u megliu per i paisani. Emu fattu a scola, emu riapertu a scola, avà simu in traccia di fà, emu avutu u permessu, emu à pruvà di fà a scola nova. Emu fattu, emu riapertu un bar in paese à u Mucale, un bar cumunale, ch'emu lacatu à un ghjovanu quì di u Mucale. Emu fattu i lotti per i ghjovani chì pudianu micca cumprà. Sapete, cù i prezzi di i terreni avà sò talmente cari, emu fattu i lotti per i ghjovani mucalacci o ancu i ghjovani chì, insin'à Calvi, à 40 euru u metru. Chì emu fattu una pista chì parte, emu riapertu l'anzianu chjassu mulatteru, chì partia da u Mucale, chì venia da Razzona cù Piana. Dunque, circhemu d'avanzà, pianu pianu. Noi à u Mucale simu à pocu pressu 400, 450 abitanti. Bò, avà ci hè assai ghjuventù, eh. Case, residenze chì sò luvate l'estate, diceraghju, ci n'hè micca assai assai, eh. Ci sò assai ghjente chì stanu quì à l'annata, chì campanu quì à l'annata. È, bon, è po, v'aghju dettu, cù i 30 lotti ch'emu fattu avà per i ghjovani, ma và bè, torna famiglie quì, torna zitelli quì à a scola à u Mucale. Voilà, ci hè u bar, ma in cummerciu ùn ci hè micca assai, ci hè u bar, bon, ci sò l'agricultori, parechji agricultori, ma sinnò nò, in cummerciu ùn avemu micca, un bar, noi avemu ripigliatu l'anzianu caffè di a cumuna è n'avemu fattu a cantina avà per i zitelli, ma sinnò nò, ci hè à sperà, ci hè u pane chì passa tutti i ghjorni. Ma a nostra sperienza, vedi, avà hè cumplicatu cù, bè, cù noi l'agricultori, cù u tempu, avemu u tempu contr'à noi, ùn piove più, hè cumplicatu di campà è di permette à i ghjovani di campà cù l'agricultura. Ma pensu chì cù l'aiutu è s'è tuttu u mondu và in u stessu sensu, puderemu fà qualcosa. Ma dumane, ma eiu mi sò stallatu, aghju 500 capre, ma un ghjovanu chì s'hà da stallà avà, li pregu veramente salute, veramente. Eccu, hè cusì chì si compie È campà quì in u Mucale in Balagna, à ringraziavvi à tutte è à tutti, è à prestu in un altru territoriu. RCFM, È campà quì.